ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓐꓷ꓿ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓗꓴˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟꓸ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓩꓴˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓳ ꓓꓻˍ ꓟ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓓꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓘꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓬꓱꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓴꓸ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱ ꓖꓶ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓠꓴ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓼˍ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓳ ꓘꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓘꓳꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓘꓳꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓗꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓡ ꓫꓵ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓑꓱꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓶꓼ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓬ ꓞꓳ ꓛꓲ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓩꓴˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓼ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡꓯ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳꓸ ꓘꓰꓽ ꓪ ꓔꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓶ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓖꓶˍ ꓬꓲ ꓛꓰꓸ ꓘꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓖꓶˍ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓖꓶˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓑꓱ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓲꓹ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓧꓪ ꓛꓱꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓥꓳꓽ ꓙꓲ ꓔꓳ 18:21 ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓑꓴ ꓞꓳ ꓛꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙˍ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓩꓴˍ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓣꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓮ ꓟ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓮꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓑꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓒꓬꓽ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓐꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓪꓺꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓺꓼ ꓬꓰ ꓔ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓲ ꓮ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓲ ꓢ ꓡꓰꓳ꓾ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓓ ꓢ ꓡꓰꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓬꓰ ꓙꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓢ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓓꓴ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓧꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓰꓽˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓮ ꓕꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓶ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ꓾ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓴ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓓꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓑꓱꓹ ꓕꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓑꓱꓹ ꓕꓼ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓞꓳ ꓫꓱ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓳ-ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓧꓹ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓴꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓧꓹ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓬꓲ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬ-ꓗꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓱꓽ ꓛꓱ ꓛꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓫꓬ ꓟꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓐ ꓦ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓑꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓼ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓣꓳ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓠ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓙꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿